Манай хүндэтэ семинарта хабаадалсаһан хүмүүжүүлэгшэд, организаторнууд, та бүгэдые амаршалнаб. Танай анхаралда мастер-класс «Дидактические пособия как инструмент по обучению бурятскому языку в средней группе МБДОУ «Ласточка» Еравнинского района». Цель мастер-класса — создать условия для мотивации воспитателей ДОУ к использованию в практике дидактических пособий как инструментов, побуждающих интерес детей к изучению бурятского языка. Задачи. Актуальность изучения бурятского языка в современных условиях. Раскрыть практическую сторону собственной системы работы через применение дидактических пособий. Бултанда мэдээжэ, манай дэлхэй дээрэ 6000 хэлэн байгаа. Олон хэлэн дээрэ мүнөө сагта хөөрэлдэхэеэ болёонхой. Манай түрэл буряад хэлэмнай тэдэнэй тоодо орожо байна. Түрэл хэлэн — угай залгалга, арадай баялиг, соёл, заншал. Түрэл хэлэнһээ юумэнэй эхин табигдадаг. В начале года в средней группе провели входную диагностику. Отсюда сделан вывод, что дети в большинстве не владеют и не понимают бурятский язык. Таким образом, передо мной стала проблема, как сделать доступным и увлекательным изучение бурятского языка в средней группе. И пришла к выводу, что инструментом, побуждающим интерес детей к изучению бурятского языка, является применение дидактических пособий. «Табан хурган», «Һонирхолтой тэбхэрнүүд», «Шэдитэ ханза», ханын модуль и мобильный фартук. Мүнөөнэй сагай, үнгэрһэн сагай, ерээдүй сагай холбоон болоно гээшэ манай буряад хэлэн. Тиимэһээ хүмүүжүүлэгшэдэй урда ехэл табисуурнууд, даабаринууд табигдана. Өөрынгөө ажалда сэсэрлигэй үхибүүдтэ буряад хэлэ заахада элдэб янзын методика, наглядно-дидактические средства, наадануудые хэрэглэгдэнэ. Дахин дабтахада, энэ «Табан хурган» наглядно пособие. Үхибүүд наадангаа тооложо, хургануудаа нэрлэжэ һурана. Томо хурган — барбаадай, удаадахи — батан туулай, тоохон тобшо, толи байса, бишыхан шэгшүүдэй. Тиигээд лэ ородоор хэлэхэ болоходоо, чистоговоркануудые хэлэдэгбди. А, а, а. Энэ минии аба. Эй, эй, эй. Энэ минии эжы. Ай, ай, ай. Энэ минии ахай. Ээ, ээ, ээ. Энэ минии абгай. Би, би, би. Энэ бишыхан шэгшүүдэй — би. Тиимэһээ «Табан хурган» гэһэн пособиёор үхибүүд дуратайгаар буряад хэлэеэ үзэжэ эхилнэ. Элдэб асуудалда харюу үгэжэ һураха болоно. Жэшээнь, юу харанабта? Эндэһээ зураг абаад, үхибүүдтэ харуулнабди. Энэ юу харанабта? Энэ модон. Батан туулай, газаа наран байна гү? Байна. Барбаадай, юу харанаб? Сэсэг харана. Иигээд лэ үхибүүд дуратайгаар хэшээлдээ буряад хэлэеэ үзэнэ. Удаадахи пособимнай занимательные кубики или һонирхолтой тэбхэрнүүд. Тэбхэрнүүдэй бүхы хажуугаарнь элдэб янзын фото зурагууд байна. Нэгэдэхи тэбхэртэ хүбүүн, басаган, эжы, аба, нохой, хэн, юун, кто, что гэжэ асуудалнуудта харюу, гэжэ асуудал табижа һурана. Хоёрдохи тэбхэрынь юу хэнэб гэжэ асуудал. Миисгэй юу хэнэб? Байна. Басаган юу хэнэб? Дуулана. Иимэ асуудалнуудые, харюунуудые үгэжэ һурана. Гурбадахи тэбхэртэ какое действие совершает, что делает гэһэн асуудалнуудта харюу үгэнэ. Удаадахи тэбхэртэ слова с противоположным значением. Значит, этот грустный, этот весёлый. Хүхюутэй, дүрюун байна. Энэ хүбүүн бэрхэ, энэ хүбүүн муу. Тиигээд лэ табадахи тэбхэртэмнай уже асуудалнууд, харюунууд бэшээтэй. Хүмүүжүүлэгшэ асуудал уншаад, асуудалдань үхибүүд харюу үгэнэ. Следующее наглядное дидактическое пособие «Волшебный сундучок», «Шэдитэ ханза». «Шэдитэ ханза» соомнай элдэб янзын папканууд байдаг. Бүхы темээр: «Минии гэр бүлэ», «Буряад арадай хубсаһан», «Амһарта», «Табан хушуу мал», «Буряад арадай нааданууд», «Шагайнууд». Удаадахи пособимнай ханын модуль. Энэ ханын модуляар үхибүүд үнгэ илгажа һурана, буряад хубсаһатай танилсана, хүнэй үе мүсэтэй, гэр байрын үүдэ үрхэ, дээдэ, дээрэ, доро гэжэ үгэнүүдтэй тодорхойгоор лэ шагнажа, юумэндэ һурана. Илгажа, тооложо, элдэбын янзын юумээр танилсана. Удаадахи мобильна фартугууд. Мобильна фартугуудые элдэб янзын бүдөөр оёжо болохо. Ямаршье юумэндэ хэрэглэхэдэ болохо. Хэшээлэй темээр, тоо тоололгын фартук аминдаа хэхэдэ болохо, байгаалиин тухай фартук хэхэдэ болохо. Иимэ фартугаа бэедээ үмдөөд, үгы һаа нэгэ юумэндэ үлгөөд, ажалдаа хэрэглэхэдэ болоно. Саашадаа энэ дидактическа пособи хэрэглээд, ямар зорилгонуудые бүтээлгэнэ гээшэбиб гэжэ хэлэхэдэ, иигэжэ хэлэжэ болохо. Үхибүүдэй ухаан бодол, аман хэлэлгэ хүгжөөхэ, дуу гаргажа һураха, хүнэй хойноһоо дабтажа, һажаажа, буряад хэлэеэ һонирхолтойгоор үзэжэ һурана. Иигээд лэ минии хэлэхэ юумэн дүүрээ. Анхаралтайгаар шагнахадатнай ехэ баярые хүргэнэб. Спасибо всем за внимание.